ཁོང་ཀུན་ནེ་ཁྲིམས་ཚགས་ཏོ་ལེབས། ཏེ་ནེ་ཁ་བཏགས་ཤིག་དང་ཟུག་སལ་ལ་ཛད། ཏེ་ནེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཏེ་ནེ་མང་པོ་ཞིག་ཅི་ཞུ་ཡིན། ད་རིང་འི་ཁ་ན་སའི་ཀལ་ཏེ་ནེ་ཟླ་བ་གཅིག་ཟླ་བ་གཉིས་དང་ཏེ་ནེ་ཞག་བདུན་སོང་། ད་རིང་ཤེས་ཡ་ལེབས་ཏེ་ནོག། ཏེ་ནེ་ང་དང་ཚང་མ་ད་སའི་ཀལ་ལི་ཏེ་ནེ་ཧྲུལ་ཏེ་ཆ་ཅེས་པོ་དཔེར་ན་རྒྱལ་ཁབ་གཞན་ཞིག་ཡིན་ན་ཧོ་ལེན་ཙོགས་ཤིག་ཡ་སྤེ་བོར་དཔེར་ན་ཧབ་ཏ་ཡིན་ན་ཉི་མ་གཅིག་མ་ན་སའི་ཀལ་ཌེ་ཟེར་རིན་ཅིག་དང་པྲའིམ་མི་ནིས་ཊར་ཡན་ཆོད་ཐམས་ཅད་ཏེ་ནེ་སའི་ཀལ་ལི་ནང་ན་མ་ནེ་ག་ལི་ནང་ཆ་མི་ཆོག་ཅེས་ཁོ་རང་ཀུན་ནེ་ཁྲིམས་ཏེ་ནེ་མ་ན་ཏེའི་ཁོར་ཡུག་གཙང་མ་བོར་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ཐབས་ཇུས་མ་ན་བཟང་ཤོས་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་ཤོས་པོ་ ཏེ་ནེ་སའི་ཀལ་ཏེ་ནེ་པྲོ་མོ་ཤན་ཅོ་ཅེས་པོ་ཡིན་ནོག་ཟེར་རིན་ཅིག་དང་ཏེ་ནེ་ཡོ་རོབ་ཏེ་ནེ་ཁ་ཤས་ཁ་ཅིག་ནང་ཏེ་ཟུག་ཏེ་ནེ་སི་ཊི་ཆེན་མོ་ཏེ་འདྲ་ཀེ་པི་ཊལ་ཆེན་མོ་ཏེ་ཟུག་ནང་ཏེ་ནེ་སི་ཊི་སྤྱི་ལོ་ཨ་ཟུག་སའི་ཀལ་མ་ནེ་ཧྲུལ་ཆོག་མ་ནོག་ཟེར་ཁན་ནི་ཞག་གཅིག་ཕིངས་ཏེ་ལེ་ཧབ་ཏེ་ནང་འི་ཟུག་ཅོ་བ་ཚུགས། ཅི་ཟེར་ན་མ་ན་ཡུལ་ཏེ་ནེ་ཡུལ་ལི་ནང་ཏེ་ནེ་པོ་ལུ་ཤན་ཡོང་ཅེས་སི་ཏེ་ནེ་འཇིགས་རིས་སི་མི་ཡོང་ཅེས་སི་ ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་མ་ན་ད་བརྩོན་འགྲུས་ཅོ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཨེ་ཇུ་ཀེ་ཤན་ནི་ཚུལ་ལ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཀུན་ནེ་འི་ཟུག་ཅོ་བ་ཚུགས། ཏེ་ནེ་བྷུ་ཊན་ནི་ནང་ལའང་སྔན་མ་ཞིག་ག་འི་ཟུག་ཡོད་སི་སྲིད་བློན་ང་ངོ་ཤེས་ཁོང་ཡང་ཏེ་ཟུག་ཟེར་དུག། སྲིད་བློན་ཁོ་རང་ཡང་ཏེ་ནེ་སའི་ཀལ་ལི་ནང་ཆད་ཟེར་ཅིག་དང་ཟེར་དུག། ཏེ་ན་ཙོགས་ཡིན་ནོག། ཏེ་ནེ་བྷུ་ཊན་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ན་རྒྱལ་པོའང་མ་ན་སའི་ཀལ་ལི་ནང་ཕེབས་པ་ནོག། འོ་ཏེ་ནེ་སའི་ཀལ་ལི་ཁ་ཕེབས་པ་ནོག། ག་ལི་ནང་མང་ཞིག་མ་ཕེབས་ཟེར་ནོག། འོ་ཟུག་ཡིན་ནོག། ཏེ་སོང་པ་སང་ད་ལེ་ད་དུ་ནི་ཡ་ནང་ལེ་དུ་ནི་ཡ་སྔོན་ནེ་ད་དུ་ནི་ཡ་ནང་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་ཁབ་མང་པོ་ཡོད་དེ་ནོག། རྒྱལ་ཁབ་སྔོན་འགྲོ་རྒྱལ་ཁབ་སྔོན་དུ་ཆ་ཁན་ནི་གོམ་པ་སྔོན་དུ་སྤོ་ཤེས་ཁན་ཀུན་ནི་སའི་ཀལ་པོ་མ་ན་ཚང་མའི་སང་ཏེ་ནེ་ཁག་ཆེ་ཡ་རིགས་རྩིས་ཏེ་ལེ་ཐབས་ཇུས་མ་ན་རྒྱལ་ཤོས་པོ་རྩིས་ཏེ་ལེ་སའི་ཀལ་ལ་པྲོ་མོ་ཤན་ཅོ་ཅིག་དང་ཡིན་ནོག། རྒྱལ་ཁབ་མ་ན་ཡ་ལེ་ཏེ་ནེ་ཏིང་ཇུ་བ་ལུས་ཁན་ཏིང་ཇུ་བ་དུག་ཁན་ཀུན་ ཅེས་པོ་ངས་ཏེ་ནེ་ཇེན་ཌར་ཨི་ཀུ་ཨེ་ལི་ཊི་གི་ཕི་ཡང་ངས་ཅོད། ངའི་མི་ཤིན་ཅིག་ཅིག་པོ་ཇེན་ཌར་ཨི་ཀུ་ཨེ་ལི་ཊི་ཡིན་པིན། ཏེ་ནེ་བི་ཇི་བི་ཤ་སེ་ལེ་ང་དགེ་འདུན་བཙུན་པ་མ་མང་པོ་ཡོད་དེ་ནོག། གྲྭ་པ་མ་ན་ཧི་མིས་ལྕེམ་རེ་ཡ་ཟེར་ན་ཙོགས་པ་ལེ་ངའི་འཁོར་གྲྭ་པ་ཏེ་ནེ་མ་ན་ཡ་ལེ་རྡོ་རྗེ་གླིང་པ་ད་ཏེ་ན་ཙོགས་པ་ཏེ་ནེ་འབྲུག་འབྲས་ལྗོངས་ཟེར་ར་ཙོགས་མང་པོ་ཞིག་ཁྱེར་ན་གྲྭ་པའང་སྟོང་ཕ་ལན་ཁྱེར་ཅེས་ཡོད་ཀྱག་པ། གྲྭ་པ་མ་ནེ་མ་ཁྱེར་པ་ད་རིང་མང་ཆེ་བ་བཙུན་མ་ཁྱེར་ཅེས་པོའང་ཇེན་ཌར་ཨི་ཀུ་ཨེ་ལི་ཊི་ཟེར་རིན་ཅིག་དང་དུ་ནི་ཡ་ནང་ལེ་མ་ན་འཛམ་བུ་གླིང་ཡར་འགྲོ་ཚང་མ་ལེ་བུ་མོ་བ་མ་ན་མཐོང་ཡོད་ཀྱག། བུ་མོ་བ་ཡོན་ཏན་ཏེ་ནེ་ལོབ་ཅུག་སྟེ་ལེ་བུ་མོ་ཀུན་ལ་མ་ན་དབང་བཏང་སྟེ་ལེ་ཨིམ་པ་ཝར་མེན་ཊ་བཏང་སྟེ་ལེ་ཏེ་ནེ་མ་ན་རྒྱལ་ཁབ་མ་ན་ཡར་རྒྱས་ཆེན་ཅིག་དང་ཡིན་ནོག། རྒྱལ་ཁབ་མ་ན་ཡར་རྒྱས་མི་ཆ་ཁན་ཏིང་ཇུ་བ་དུག་ཁན་ཀུན་ཏེ་ནེ་བུ་མོ་བ་ལའང་ཏེ་ནེ་མཐོང་ཏེ་ཙམ་ཞིག་བཏང་མ་ནོག། བུ་མོ་བ་མ་ན་ཡ་ལེ་རའིཊ་སྟེར་ར་མ་ནོག། བུ་མོ་བ་མ་ན་ཡ་ལེ་ཨིམ་པ་ཝར་མེན་ཊ་ཅོས་ས་མ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཐོབ་ཐང་མ་ནེ་བཏང་ཅེས་མ་ནོག། བུ་མོ་ཏིང་ཇུ་བ་བོར་ཅེས་བོ་ཤེས་ཏེ་ལེ་རྒྱལ་ཁབ་ཁོ་རང་ཏིང་ཇུ་བ་ལུས་ཆ་ཅེས་ཡིན་ནོག། སོང་པ་སང་དང་རྒྱ་གར་རི་རྒྱལ་ཁབ་ཡིན་ནོག། ལྷག་པར་དུ་ང་དང་ལ་དྭགས་ཟེར་ནོག། ལྷག་པར་དུ་ཡང་ཏེ་ནེ་ང་དང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་ཡིན་པ་ནེ་ཕར་ལ་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་སི་རིགས་ཀྱི་བུའམ་རིགས་ཀྱི་བུ་མོ་གང་ལ་ལ་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པའི་མན་ངག་བསྟན་པར་བྱའོ་གསུངས་ཏེ་ལེ་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པའི་མན་ངག་ཟེར་ན་འདྲ་ད་ང་དང་སྟོན་ པ་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཆོས་ཚང་མའི་བསྟན་འདི་གི་སྙིང་པོ་གཙོ་བོ་བ་རེ་ཤེས་རབ་ཀྱི་སྙིང་པོ་ཟེར་ར་ནོག་ལེ། ཤེས་རབ་སྙིང་པོ་རིགས་ཀྱི་བུའམ་རིགས་ཀྱི་བུ་མོ་ཟེར་ཏེ་གསུངས་ཏེ་འདུག་བ་ལེ། བུ་དང་བུ་མོ་གཉིས་ཀ་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པའི་ཉམས་སུ་བླངས་ཏེ་ཆོག་པ་ནོག། རིགས་དང་རུས་ལ་མི་གཙོ་གསུངས་ཡང་ཅིག་དང་ཡོད་ཀྱག། ད་དང་དེ་རིང་ང་དང་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་བཀའ་མ་རྩིས་པ་བུ་མོ་ཀུན་ཏིང་ཇུ་བ་བོར་ཏེ་བུ་ཚ་ཀུན་སྔོན་ལ་ཆ་ཁན་ཅོས་ཏེ་ལེ་འདུག་སྟེ་ནོག། བུ་ཚ་ཀུན་ཡང་ཞབས་ཏོག་ཞུ་ཁན་ནི་ཞུས་ཏེ་ནོག། ཞབས་འདྲེན་ཞུས་ཁན་ཡང་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག། ད་དག་ས་བུ་མོ་ཀུན་ལ་ཙ་པིག་ཤིག་ང་དང་ཨ་ལེ་ཏེ་ནེ་ཨེ་ཇུ་ཀེ་ཤན་དང་ཨིམ་པ་ཝར་མེན་ཊ་ཅོ་ཅེས་ཕི་ཡ་ལེ་ཁྱེད་ཅག་ཀུན་ནེ་ཧ་གོ་ཅེས། དཔེར་ན་དགོན་པ་ཞིག་ཡིན་ནའང་དགོན་པའི་ནང་ལག་ཆུང་ཁ་ཤས་ཀྱི་ནང་ལེ་བུ་མོ་ཆ་ཆོག་ཅེས་མ་ནོག། ཡིན་ནའང་བུ་མོ་ཆ་ན་མནོལ་ཆ་ནོག། བུ་མོ་ཆ་ན་སོག་པོ་ཆ་ནོག་ཟེར་ཏེ་བུ་མོ་ཆ་ཅོ་བ་མི་རུ་བ་ལེ། དེ་བོ་ག་ལ་ཡིན་ནོག་ལེ། དེ་བོ་ནོར་འཁྲུལ་ཡིན་ནོག། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་བཀའ་དང་མ་མཐུན་ཏེ་ནོག། དེ་བོ་ཚང་མ་ཨི་ཟུག་ཅོ་གོ་ཤེས་མེད་ཀྱག། བུ་མོ་ཅིའི་ཕི་ཡ་ཆ་མི་ཆོག། དགོན་པའི་ནང་ཆ་མི་ཆོག་ཅེས། ལྷ་ཁང་ནང་ཆ་མི་ཆོག་ཅེས། ཨ་ལེ་བུ་ཚ་ཚང་མ་ཆ་ཆོག་ཅེས། བུ་མོ་ཀུན་ཆ་མི་ཆོག་ཅེས་སངས་རྒྱས་སི་བཀའ་ཡི་ནང་མེད་ཀྱག། དེ་ང་དང་ལུགས་སྲོལ་ལེ་ལམ་ལུགས་སྲོལ་ལེ་ཏེ་ནེ་ངན་པ་ཞིག་གི་མི་གཅིག་དེ་གཅིག་དང་གཅིག་གཉིས་ཤིག་གི་ཅོས་བཏང་ཁན་ཅིག་ཡིན་ནོག། སོང་པ་སང་དེ་ཀུན་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་མེད་ཁན་ཅོ་ཅེས་དང་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཏེ་ནེ་ཇེན་ཌར་ཨི་ཀུ་ཨེ་ལི་ཊི་ཟེར་ཏེ་ལེ་བུ་དང་བུ་མོ་གཉིས་ཀ་སངས་རྒྱས་སི་བསྟན་པའི་ཞབས་ཏོག་ཞུ་དགོས་ནའང་བུ་དང་བུ་མོ་གཉིས་ཀའི་ཞུ་ཉན་ན་ནོག། འཇིག་རྟེན་ནི་སྲིད་བྱུས་སི་ཐོག་ན་ཏེ་ནེ་སྲིད་བློན་ཅོ་དགོས་ནའང་བུ་དང་བུ་མོ་གཉིས་ཀའི་ཅོ་ཉན་ཅེས་ཡིན་ནོག། སྲིད་འཛིན་ཅོ་དགོས་ནའང་བུ་དང་བུ་མོ་གཉིས་ཀའི་ཅོ་ཉན་ཅེས་ཡིན་ནོག། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཨབ་སར་ཅི་ཞིག་སུ་ཞིག་ཡ་ལེ་ཚོང་པ་ཞིག་ཡིན་ན་ཨབ་སར་ཞིག་ཡིན་འགྲོ་བུ་བུ་མོ་གཉིས་ཀའི་ཅོ་ཉན་ཅེས་ཡོད་ཀྱག། དེ་བོ་སོང་པ་སང་ཇེན་ཌར་ཨི་ཀུ་ཨེ་ལི་ཊི་ཟེར་ཏེ་ལེ་ཨང་རི་ཇི་ནང་ལེ། ང་ཏང་ཕོ་མོ་འདྲ་མཉམ་ཟེར་ཏེ་བོད་སྐད་དེ་ནང་། འོ་དེ་ཕོ་མོ་འདྲ་མཉམ་ཟེར་མཁན་པོ་ང་ཏང་ཚང་མས་དེ་ནས་མ་ན་རི་སྤེག་ཅོ་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་འདུག། དེ་ནས་ཕི་ཡ་ དག་ས་ཡི་ཁ་ན་ཆེ་ཆ་ཀུན་ནི་བུ་ཚ་ཀུན་ནི་ཡ་ལེ་ཐུགས་མཁྱེན་ནོག། ཆེ་ཆ་ཀུན་བུ་ཚ་མང་པོ་ཞིག་ཡི་ཁ་ན་སའི་ཀལ་བཏང་འདུག། ཕེབས་བསུ་བ་ཕེབས་ཐོག་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡིན་ནའང་མ་ནེ་ཀ་རུ་ནས་ཨི་ཚག་པ་ཕེབས་ཏེ་འོ་བརྒྱལ་ཙམ་ཞིག་སྐྱོད་ཧ་ལེ། འོ་ན་ཀི་ལོ་མི་ཊར་ 1 གི་ནང་འོ་བརྒྱལ་ཙམ་ཞིག་སྐྱོད། བུ་ཚ་ཚང་མ་མ་ནོག། བུ་མོའང་ཡིན་ནའང་ཡོད་ཀྱག། བུ་མོ་ཀུན་ནའང་འོ་བརྒྱལ་ཙམ་ཞིག་སྐྱོད་འདུག། ད་ཐུགས་བསམ་ས་ལ་ང་ཏང་ཡི་ཁ་ན་ཆོས་མཛད་མིང་ཡ་ཆོས་མཛད་ཟེར་ནོག། དགེ་བསྙེན་ཅི་ལོ་དགེ་བསྙེན་དགེ་ཚུལ་དེ་ནས་དེ་ཚོ་བའི་སྡོམ་ལྡན་ནི་སོང་པ་སང་ང་ཏང་ལེ་ཨ་ཟུག་ཞུ་ས་ནོག། ཅི་ཟེར་ནོག་ང་ཏང་ལེ་བཙུན་མ་ཞུ་ས་ནོག། ཡིན་ནའང་བཙུན་མ་ཟེར་ཏེ་མིང་བཏགས་ཏེ་ནོག། ཡིན་ཅེས་པོ་བུ་མོ་ནོག་པ། བུ་མོ་ཀུན་ནི་མ་ན་ཀི་ལོ་མི་ཊར་སྟོང་ཕྲག་དྲུག་བདུན་ཟེར་ཅིག་དང་ན་ནིང་ཀི་ལོ་མི་ཊར་ 4000 སོང་སྟེ་ནོག། ད་ལོ་ཀི་ལོ་མི་ཊར་ 3000 ཞེས་ནོག། སྟོང་མ་ན་ 10000, 10000, 20, 10000འི་ནང་མ་ན་ཐུག་ཧ་ལམ་སླེབས་ཆ་ཆེ་ནོག། ལོ་ 2 སི་ནང་དེ་ཚོ་བ་ཕེབས་ཐུབ་བ་ནོག། དེ་ཀུན་བུ་མོ་ཀུན་ནི་སྤོབས་པ་ཅན་ནི་སྤེ་ར་ནོག་པ། ང་ཏང་བསམ་པ་བཏང་དང་ང་ཏང་བུ་ཚའི་ཉན་མི་ཉན། ཧ་ལམ་ཉིས་སོ་ཡིན་ནོག་ཧ་ལེ། ད་ཨེག་སར་སའིས་ཅོས་ཏེ་མ་ན་མི་འདྲ་ཅོས་ཏེ་ཆ་ན་ནི་ཅི་ཞིག་མ་ནི་ཁོང་ཀུན་ཨེག་སར་སའིས་ཅང་མེད་དེ་ནོག། ཁོང་ཀུན་ཚང་མ་དགོན་པའི་ནང་འདུག་མཁན་ཡིན་ནོག། དགོན་པའི་ནང་སྒྲུབ་པ་ཅོས་ཏེ་འདུག་མཁན་ཡིན་ནོག། སྒོམ་རྒྱབ་སྟེ་འདུག་མཁན་ཡིན་ནོག། ཁོ་རང་ཆོ་ག་སལ་ཏེ་འདུག་མཁན་ཡིན་ནོག། ཡིན་ནའང་དེ་ནི་སའི་ཀལ་ལི་ན་སེ་མི་མ་ན་ཨ་ལེ་སེ་མི་ཤུགས་ཡོད་མཁན་ནི་ཞེས་ཏེ་ལེ་བུ་མོའི་ཕི་ཡ། ཇེན་ཌར་ཨི་ཀུ་ཨེ་ལི་ཊི་ཕི་ཡ་བསམ་སྟེ་དེ་ནས་དེ་ཀུན་ཚང་མ་འོ་བརྒྱལ་བསྣམས་ཏེ་ཨི་ཚག་པ་ཕེབས་ཐུབ་སྟེ་ནོག། མ་ན་འོ་བརྒྱལ་ཡོད་ནའང་དེ་ཀུན་ནི་མི་ཤིན་གཙོ་བོ་དེ་ཟུག་ཡིན་ནའང་ཉེ་ཞང་ཚང་མས་ཐུགས་རྒྱུད་ཐུགས་ཡིད་ལ་བོར་ར་མཛད་དགོས་ས་ནོག། ཤེས་པ་ཀུན་ནའང་ཡིན་ནོག། ཨི་གཞུང་འཁོར་པ་ཚང་མས་ཡིན་ན་མི་མང་པོ་ཞིག་མི་རིགས་ཡིན་ནའང་དེ་ཀུན་ནས་སྤེ་ར་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་འཕེལ་ཡིན་ཅིག་དང་ཨི་སའི་ཀལ་ཡ་ཏྲ་ ཡོང་དགོས་ཤེས་སྔན་མའི་ལུགས་སྲོལ་ནང་མ་ན་མེད་མཁན་ཅིག་མ་ནི་ལོ་རྒྱུས་སི་ནང་མེད་མཁན་ཅིག། དེའི་ནང་ནས་ཀྱང་བླ་མས་ཁྲིད་དེ་བཙུན་མ་ཁྲིད་དེ་དེ་ནས་བཙུན་པ་བཙུན་མས་དེ་ནས་དེ་ཟུག་སའི་ཀལ་ཡ་ཏྲ་ཟེར་མཁན་ཅིག་མ་ན་ཚོར་ཤེས་ཏེ་མེད་འགྲོ། དེ་བོ་ཡོང་པ་དེ་ཅི་ཕི་ཡ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཅིག་དང་ཉེ་ཞའང་འདི་ཚོ་ཞིག་ག་ནས་མེད་ཡོང་དགོས་ཤེས་ཡིན་ནོག། སྐྱབས་སུ་མཆི། ད་ཨི་ནས་ཨི་ཟུག་ཞིག་སའི་ཀལ་ཞིག་ཕེབས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་སྐྱབས་སུ་མཆི་ཟེར་མཁན་ཞིག་ཚོར་ཏེ་བོར་བཏང་ཅེས་མ་ནོག། ཨི་བོ་ན་འདི་ཚོ་ཞིག་ཡོང་དགོས་ས་ནོག། ཁ་ཅིག་གིས་བཙོག་པོ་ནོག་ཟེར་ཤེས་ནོག། ཡོང་དོན་དག་མེད་ཀྱག་ཕན་ཐོགས་མེད་ཀྱག་ཅང་མེད་ཀྱག་ཟེར་མཁན་ཡང་ཡོང་ཤེས་ཅེ་ནོག། ཡིན་ནའང་དེ་བོ་ཡོང་ཤེས་ཅེ་ནོག། དེ་བོ་ཡོང་དགོས། ཨམ་པའི་ཀོམ་པི་ལེན་ཟེར་མཁན་ག་ནས་མེད་ཡོང་ཤེས་ཡིན་ནོག། ཨ་ལེ་ཀི་རི་ཊི་སི་ཛིམ་ཡོང་དགོས་ཤེས་ཡིན་ནོག། ཡིན་ནའང་ཁ་ཅིག་གིས་ཡང་རྒྱུ་མཚན་ཡོད་མཁན་ནི་སྤེ་ར་ཞིག་ཡང་ཕིངས་ཤེས་ཅེ་ཡིན་ནོག། སོང་པ་སང་ཁྲོ་ཕིངས་ཏེ་ལེ་ཡིན་ཞག་ཅི་ཕི་ཡ་ཡིན་ནོག། དེ་ཅི་ཕི་ཡ་ཡིན་ནོག། དོན་དག་ཅི་ཞིག་ཡིན་ནོག། དེ་བོ་ང་ཏང་ཙ་པིག་ཞིག་ཡི་ཁ་ན་དེ་ནས་མེ་སེཇ་ཙོག་པོ་དེ་ནས་ང་ཏང་ཚང་མ་ཁྱབ་ན་ག་དོ། དེ་ནས་ང་ཏང་ཡུལ་མི་མ་འོངས་པའི་ཕི་ དེ་ནས་མ་ན་གཙང་མ་བོར་ཅེས། ཨི་ཨིན་དཱས་རི་ཝར་ཟེར་ཅིག་དང་ང་ཏང་མ་ན་རི་ཝར་ལྔ་ཡོད་ཀྱག། རི་ཝར་ད་ལྟ་ཆུ་བོ་ཆེན་པོ་ད་ལྟ་དེ་ཅི་ལོ། རྟ་མཆོག་དེ་ནས་གླང་པོ་ཆེ་ཟེར་མཁན་དང་རྨ་བྱ་ཟེར་མཁན་དང་དེ་ཀུན་ནི་ཆུ་བོ་ཆེན་པོ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་དེ་ནོག། ཆུ་བོ་ཆེན་པོ་བཞི། ཆུ་བོ་ཆེན་པོ་བཞིའི་ནང་ནས་དེ་ནས་གཅིག་ཆེ་ཤོས་པོ་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་ནོར་ཡིན་ནོག། དེ་བོ་ང་ཏང་ལ་དྭགས་པའི་ནོར་བུ་ལ་དྭགས་པའི་ བཙོག་པོ་ཅོས་ཏེ་ཨི་ཁ་ནས་ཕང་ཅེས་ཅི་གཏོང་ཕང་ཅེས་རོ་བོ་ཕང་ཅེས་ཁྱི་རོ་རྟའི་རོ་ཟེར་མཁན་ཚོ་ཕང་ཅེས། དེ་ཀུན་ནི་ནང་དེ་ནས་པི་ལ་སི་ཊིག་དེ་ཀུན་ཕང་ཅེས། དེ་ཀུན་མ་ན་མ་མཛད་པ་དེ་ནས་ཆུ་བོ་ལག་མོ་བོར་དགོས་ཅེས། དེ་དང་མཉམ་པོ་མཁའ་རླུང་གཙང་མ་བོར་དགོས་ཅེས། དེ་དང་མཉམ་པོ་ལེ་དེ་ཇེན་ཌར་ཨི་ཀུ་ཨེ་ལི་ཊི་རི་སི་པེག་ཅོ་ཅེས། བུ་མོ་ཀུན་ལ་རི་སི་པེག་ཅོ་ཅེས་ཡ་ལེ། བུ་མོ་ཀུན་ནི་ཁོ་རང་ཀུན་ནི་ཐོབ་ཐང་པོ་རི་སི་པེག་ཅོ་དགོས་ས་ནོག། ཅི་ཟེར་ན་རི་སི་པེག་མེད་མཁན་བོ་ཞེས་ཏེ་ལེ་བུ་མོ་མ་ནན་བཏང་ཅེས་བོ་ཞེས་ཏེ་ལེ་བུ་མོ་ཀུན་ནི་དེ་ནི་ཡོན་ཏན་དེ་ཙམ་ཞིག་ཕི་ལོག་བིང་མ་ཐུབ་པ་ལུས་ཏེ་ནོག། དག་ས་ང་ཏང་ང་རང་ལའང་རྒྱུས་ཡོད་ཀྱག། ད་ཨི་ཁ་ན་དག་ས་བཙུན་མ་དགའ་བ་འཁྱིལ་བའི་བཙུན་མ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་དེ་ནོག། ངས་དག་ས་སེམས་མེད་ན་བསམ་འདུག་ལེ་ མ་ན་ཅི་ཚང་མ་ད་ན། བུ་ཚའི་བསྟན་པ་ཞབས་ཏོག་ཅི་ཞིག་ཞུ་དེ་ཡོད་འགྲོ་དེ་ལས་ལྷག་པ་ཞིག་མེད་ན་དེ་ལས་ཐུ་བ་ཞིག་མ་ན་མི་ནུག། ཁོང་ཀུན་ནི་བུ་ཚ་མ་ཡ་ཅི་ལོ་བསྟན་པ་ཞབས་ཏོག་མ་ཧྲན་ཏེ་ཞུ་ཐུབ་ཐུབ། འོ་དེའུ་སོང་པ་སང་ངས་ང་རང་ཉམས་མྱོང་དང་ལྡན་མཁན་ནི་སྤེ་ར་ཡིན་པིན། ཆེ་ཆ་ཀུན་ནི་ཚང་མས་ཐུགས་ཡིད་ལ་དེ་ཟུག་བོར་ར་མཛད། ད་རིང་མང་པོ་ཞིག་ང་ཞུ་ལོང་མེད། དེ་ནས་ད་རིང་ཨི་ཁ་ནས་ཚང་མ་གྲ་སྒྲིག་མཛད་པ་ཡང་ལྡབ་དེ་ངས་ཞུ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཡ་ལ།